Selamat ai ma sidi, Pak Guru. Selamat ai ma sidi ra ana mori. Tiwara mpa na ta'i re? Tiwara, Pak Guru e. Oke, doho mena. Oke, sanai ake nahu ne'e tenggo mlo tentang nggahi Malaju. Au ku nggahi Malaju kaina ncora sadundu ke, be ma loa tarima? Mada, Pak Guru, mada, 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 Pak Guru, mada, Pak Guru. Nggomi, Nisa. Nggahi Malaju kaina tabrak bersusun. Ncihi poda. Soal ma kadua kaina ke, au nggahi Malaju kaina londo iha? Mada, Pak Guru, mada, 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 Pak Guru, mada, Pak Guru. Nggomi, Klose. Nggahi Malaju kaina turun rusak, Pak. 100 ru'u Klose. Au ku nggahi Malaju kaina londo iha ai ma boha? Be ma loa cambe sakali ake nahu di mbei aponga. Cambe nggomi Hama, ma loa si. Aina kamau-mau pahu bune manjai rembe nggomi re. Nggomi ntuwu kali ra da teka mu kelas re, nahu ma ngoa wa'umu. Cambe ricu. Turun rusak kena tali pae pala wou asam re. Aina da maja.